Reverend Abing Khamrang, Pastor, Union Baptist Church, Ashang Kashung, Assistant Pastor, P A Asung, Youth Pastor. I, on behalf of all the congregation of Union Baptist Church, leikashiya interdenomination wui member saikora, yaokahomabing, ina aja 2011 Christmas li sākahai iwui kashiri report nathumli hāngngaiye. I hi Langli Eastern Theological College li MTC kuphailaga ungchang jine. Laga i ungchang thang Doctor Chisemna Patkai Christian School li 24 ngayā welcome meeting li, theme hi nana khamei khaimilu da ili shangkha rāsāye. Chieina ina i ung asam khala laga Reverend akhana, doctor akhana rākhui, i Varewui khamayā lāka da i tāye. Topic chi motto chi khikhala da khangahān tharan, Jesus was born horse house. Kachiwui maramli matuimilu da hānge. Jishuli sikui shimli pharāye kachiwui maramli. Tangkhulnao ithumva Bethlehem li pharāye kachimang i shāye. Zingkum hiran kha Vareshi sāda kha horse house da zangsāye topic chili. Chieina i chithā matuihailaga hanshang haora kachi tharanli, mahānshangmilu, aja ngayā mang hiva pisanglāk haose da i chili, Madam Margaret na mamayā thuda pisanghaine. Ngathor thang i hanshang haora da Lungshangkong chili kashangva, Mary eina Joseph chi thong chi makānnala, chili nao pharātāhaire da leisāye. Jishu chili pharātāhaire da nao romkhavai chonshi aser chi grave pāshiwui romkhuilaga chili leisāye. Ya, kathākahai khala, achon Mary eina amei Joseph da khangahān tharan, amei Joseph na, ya, ishāchon, ishi Ukhrulli ungpharāsangkhavai kazatne kha, atamna rārothaida hili pharātākahaine da hānge. Chieina ina thanphunglaga, sākha Ukhrulli ung asam haose, iwui shim ngalem chili mashālākkahai office akha leiye. Iwui ina chili nganaihaida chili ravaimipaire Jishuli da thanphunglaga WTR, Ung Tangkhul Region wui office li unghaikahaine. Jishuli chili unghaiye. Ina phunglo Pastor Kocheli tāhaingaiye kha, Tangkhul Naga Long wui office li Herod awunga pamhaida, hi matākanpaimara jida, Ung Tangkhul Region office li haikahaine. Chiliva napkin sākhavai maikala maloluimara, maika puida kongra akhu chili puida lei da ina. Jishu, Mary eina Joseph maikala napkin sākhavai maloluimane. Ung Tangkhul Region office wui akhu chili puida maika leisāye. Chieina Mary eina Joseph Imphallāk eina napkin sālaga, ina ngathor kachida Jishuli ravaimida lei. Leikashiya ngasotnaobing, ina, ya da, sen nashiwui naorom hi khi mamei zangli khala da Mary eina Joseph wui bag chi kaphei tharanli, kati akha zangsai. Chieina ina, ya mei Joseph, kati chi khi sāvaiki ji khala da khangahān tharan, ya ishāchon, Tangkhulwui yaokahomabingwui kala kathānnabingwui malei eina khanā chichatmikhavai phungkazatne da hānge. Ya kathāo khala mei Joseph se da ina kahāng tharan, inava Tangkhulnaoli mathingrik kahaiya khanā ina semmiye. Kha khamathā tui mashāla, makhamathā pao mang kashā khanā ngasāhaire. Chieina ina Tangkhulnaoli khanā mathāzek semmi kahai hi makannāthura, chieina chichat tāmiserhailaga, chipungwui ngalei eina sāphimiserhaore da zatsāye. Amalei china kaphā tui matuikhavai malei mathāzek kahai, nganaipak kahai Tangkhulwui yaokahomabing kathānnabingli semmi. Kha amalei chi pharāthāda chirei ung chirei vālaga, khon sākhavai kaikhavai malei ngasāhaire. Chieina chichatmikhavai kati hi phungkazatne da hānge. I u khanang naida ina Josephli suilaga, amei Joseph mathāmilu. Kati chili khamilu. Tangkhul yaohomabing, akha kathānabing chili, 2012 iwui chili, ina crusade akha sāmihaora. Laga Tangkhul ramung kachida i, ara iwui phei hi mangasāmluimara. I zatlaga, Joseph eina Mary na kati hi phungsā ko. Jishu rarkahai tharan hi eina chichat mingasakra da phungzat sāya, chieina ishi yaohomabing, kathānabing, amalei chi, ara, matui phapha machiluilu, khanā chi, chakashi tui manganākhuiluilu, khamathā tui manganākhuilu da ina Joseph eina Mary wui mangāli suisuilaga, khur atam phangā milaga Joseph na hi mikakāna. Chieina leikashiya aja Tangkhul yaohomabing, kathānabing, ina kati hi pokhuikahai nathumwui vang kulak kayākha mahai to. Eina Tangkhul lon tadabasinggidamak wahei ani ahum ngangjage. Tangkhulda leiriba Nepaligi pastor sing, Meiteigi pastor sing, nakhoisu pangang ngangrabadi, asi pangta tarabadi, asi taktak thatkani haibadu kaobiganu. Ningshilāk haira. Committee sāpai haora. In Tangkhul, everyone is called Tangkhul Ruichumnao. Therefore, women and men are same. Aja Tangkhulna shanao mayarnao ngateiya kaji hi maphunglākmana. Shanao hina mayarnaoli hakmeiya. Maramva mayarnaoli shanaona kharākhui. In Tangkhul history, there have been so many women who have been headman, chief, village chief, even village authority, but men don't want to recognize such identity. Khare awui thotliva, awungala shanaona sāsai, khangayola shanao mangna sāsai. Chiwui atamliva Tangkhul khon kazang maleimana. Chingri haiya. Women is, there is a saying that today people have become very corrupted, especially men. And there's a saying that behind every corrupted man, there is a greedy wife. Oh, aja hi corruption tarākha leikahaiwui vang Tangkhulli, kala Ukhrul town hili, mayarnao mangna kasā hili corruption tarākha leihaoda aja shanao hi akha hokra ne. So to bring a change, we must give more power to the women, and women should become the president, women should become phunggu, women should become treasurer, women should become chief judge, everything. Chiwui vang eina leikashiya Tangkhulwui akhavābing, yaohomabing, kala region wui akhava. Aja eina thuilaga khanao zingkumliva, phunggu hila Tangkhul Long president hila shanaoli sangsakhaosa. Katonga executive ranu, kala ramli hangva ranu, wunga ranu, shanaobingli mihaosa kaji ithum saikorana mayāphalungra. The Khasis and Garos, they have a system known as matrilineal. So the man goes to woman. So they have peace in Meghalaya. So in order to bring peace to Tangkhul area, maybe we have to adopt and encourage Khasi and Garo system. Khasi eina Garowui system chi yanglu. Shanaona ava avāwui shimli khuihaoda, chingri kahai khokkha kasā, khon kazāla maleimana. Chieina Khasi eina Garowui chi ishi Tangkhulla shukhuilaga, ara ava avāwui khuiran, ithumnava Tangkhulnava mayarnaoli miya, kha ara ithumwui atam hi Garo eina Khasiwui thāda shanao khararpa chili ithumwui shimlui lam hira. Chithākha Tangkhul chingri haora. Thank you very much. Thank you.